Alofa mo fakaʻapaʻapa atu kāiga, mālō la koutou kātaki. Le anoʻaga ti mo le afalogo a tatou i le vāsaʻa lenei, e tou fakatasi ai ti mo Malia Logoviʻi Fotutata. E kau Malia ki a latou e aga o tufugaʻi pe gaoiʻi a teutasi fakatatou, leia e tou aga o fakaʻaoga mo ka soko a tatou fakatasi fakafenua, pe ko fakatasi fakalotu. Koutou mamata mai. Malia Fotutata, uluaki muʻa e fakamālō atu, mālō le anoʻaga o lou maʻuli mo lau kātaki, mo toe maʻua foki o le aso nei. Io, mālō Soana le maʻuli mo kātaki, ti mo toe maʻua foki o lenei pogipogi usu. Malia, ko le kaku mai o le afalogo ki le lotofale o ʻou i le aso nei, ko le fia iloilo ai faʻi o ʻuiga ti mo le kamataʻaga o le laga o le gaoi lenei ke lolotoga ai a le tui. Na fefeaʻaki lona kamataʻaga mai? Io, mālō Soana. I le fetuʻu 2016 na kamata mai loa laku tui. Talie ko ʻoku taʻine liki foki e tolu, ti e faigaofie faʻi kiate au laku tuʻu ake o tui foki olotou gā kofu i leia le ano totogi koloa na e totogi veli ai foki ka ko toe e tolu. Io. Ti 2016 kamata mai o laku tui, ti na kau toe tui foki o ave ki koloa la o tuku ki ai. Io. Na fefeaʻaki lau kamataʻaga o ako mai a tui la Malia? Io, mālō Soana. Na tio faʻi au i tui la mei loku gā taina mataʻi tama, na tuitui i Futuna. Ko laku fai kauga e fai ko le ano pelu fua a togi la. Io. Ti tiotio faʻi au i ai, ti kaku mai loa leia o maʻua a loku gā famili. Ti na tonu ku tō faʻi laku manatu ke toʻo mai saku gā masini kae faʻifaʻitaki foki e. O aumai o akoako tokatasi faʻi e koe? E io, lena. O kamata mai ai loa lau tui mei 2016 la, ko faʻasiga tui e fia loa ku fai e koe, kaku mai ki le aso nei? Io. Mālō Soana, ko le tui togi la faʻi mo le tui lalaga. Io. Ko fea loa faʻasiga tui leia e lasi lona fakaʻaoga mai e le fenua la? Lualua faʻi e Soana. Io. Kapau la ke aga o tui a se kofu faʻi pene kofu tuʻu e tuku i laupapa la, e mafai ke fualoa aso fia? E mafai faʻi ke tui a olā gā kofu e lua la i le aso e tasi, mo kapau e kau nofo maʻu ki ai. Kae iloʻina foki e koe Soana e, ko lotofale foki tasi ku ulu mo sekola. E tui muʻa ti tuku muʻa kae ano muʻa fai gā kauga fakalotofale la mo neʻakai a fānau ki sekola. Ti toe soko atu, ka kapau e nofo maʻu au o tui, ti tui a olā gā kofu e lua la i le aso faʻi e tasi. Io. Tatau faʻi lau tui ki fenua lalasi la mo fānau liliki la. E io. Io. E matala mai foki kamata o lau māsau mai la na i ai falekoloa na ke tui ki ai, na kua taʻofi muʻa pe koi soko atu faʻi e koe? Io, e ai, koi fai loa au ki ai, ka ku tui faʻi au ave loa dépôt faʻi i koloa. Io. Ti talu kamata fai e koe lau tui o ave o tuku ki falekoloa la, e i ai se tokoi lasi e mafai ke ulu mai ki le maʻuli leia o lou lotofale la? E io e Soana, e maʻua faʻi le gā fā piesi mo soko atu a le maʻuli leia i lotoga o le māsina la. Io. Ko lona uiga e ke fakamaʻoki mai, e toe maʻua faʻi a le maʻuli i le gaoi lenei ke lolotoga ai la. E io Soana, e fakamaʻoki atu, e maʻua faʻi a lakita fā piesi mo ka kita kātaki o fai. E fakalogo faʻi lasi o lakita gā fā piesi maʻua e lakita tui ki makeke o lakita tui. Io. Ti faigaofie faʻi a le maʻua o au neʻa gaoi anei, e fai ki ai lau gaoi la Malia? E io e Soana e. Na ka la faʻi fā piesi a fuke maʻua mai mei aku tui la, e aumai o toʻo mai ai a aku gā neʻa gaoi anei e nofo mo au i laupapa la. Io. Ti talu lau aga o kamata fai lau gaoi lenei, ko lenei matala mai iate koe e toe i ai foki lona tokoi lasi ki maʻuli leia o lou lotofale, na ku i ai sau kole tokoi na ku ke aga o fai ki loto o iga mo sosiete anei, e fai lotou tokoi ki laga gaoi fafine e ki ila. Io, nei e laku tokoi na ku tali mai e le sete i la. Ko loku gā lokale, ko loku gā fale leia mo leia. Io. Ti i toe fafine nei o ou la, e ke amanaki e se tasi ia latou e mafai lotou aga o soko atu gaoi lenei ke lotoga ai la, Malia? Io, ko loku toe taʻine la Sila ku na ku kamata aga o ako ai a ki tui. Mo le fai nei ko taʻupie ki laku lalaga la ku fai e latou. Io. Ka ko lau fakaʻamu la ke i ai se tasi ia latou ke soko atu ia le gaoi lenei ke lolotoga ai la? Ko fakaʻamuʻamu la lena e Soana, kae fakalogo foki e ki latou pe mafai pe leʻai foki. Io. Ti kua mafai ke kaku a au tui la o mavae atu ki tuʻa puleʻaga pe koi gato faʻi i ʻUvea nei? Io, nei e tasi a temi na ku iai komodo ki Numea fua. Na ave fau ki Numea, e tui au o ave ki Numea. Io. Ti nofo lenei a au la Malia, e ke kau ki fakatasi a nei e ave a failape artisanat, e ave a teu o faʻasaʻasa i ai, tafito mo ka soko a aso o fafine? Io. Malo Soana, io kiʻaise kau ano loa o tosi igoa ki lena, ki na fakatasi la. Talie e soko mai nei kiʻaise tokamalie saku tui. Ti ko, sa kina ke fiko o e tonu ke lasi foki ni a kita gā neʻa kuoki tui. Ti mafai la kita ano tosi o ke kita kau i na faʻasaʻasaga oki la. I nei loa tui e lua e fai e koe la, tui lalaga mo tui togi la. Ko fea tui leia e faigaofie mo vave kiate koe la? E vave lulua faʻi ia e Soana. Ko koe faʻi na ako tokatasi, pe na kau ai e tio koe ki tui o lou gā taina matuʻa i le temi la o fakakaukau e mai faʻi e koe o fai mai ai lau tui la? Io ko ia na, ko laku faʻe e fa maumau mai e ana la fasiga tui. Ti au o koti aku kofu, aku kie o faifaitaki ai. Ka matala e fai kese ti ko le temi la lenei ku malie. Io. Ko le koga la Malia e ke fakamaʻoki mai, ka vokasio ai kita ki ai, ti faigaofie faʻi? Io Soana, ka kita loto faʻi ke iku e mo kita poto, ti e faigaofie ai ia. Ti ko tui la faʻi leia e fai e koe la pe iai sasi a gaoi fakafafine e toe fai e koe? Io, ko laku tui, ti mo laku pelu nemi. E toe fai foki au mo laku depo nemi. Io. Ko gā fuli ana e kau ai ia ki le laga maʻuli leia au ki le maʻuli fale o le fale o kotou la? Io. Ko le ā neʻa e ke aga logoʻi mo ka ke tio ki se tasi e fakalaka la i fakatasi, ke aga iloʻina ko teu leia au e tui e ia la? Fiafia ai kita, na kua ano e toʻo mai la kita tui o fakaʻaogaʻi. Io. Malia, ko lenei kua fakaʻoki faʻi le anoʻaga ti mo le fia iloilo atu ki le potu lenei o ʻou, o ʻuiga ti mo le gaoi maʻuiga lenei ke nofo ai. Ko le ā le anoʻaga mo sau tokoi e ke fia aga o tuku ake kia latou ko fafine o le fetuʻu lenei o ʻou e mamata mai le potu lenei o televisio, o ʻuiga faʻi ti mo le tokoi la ki maʻuli o le asuli la? Io, malo Soana. Kiʻaise foki fasiga tokoi faʻi nei tasi no fai foki mo lana fakakaukau. Kae nakinaki lagi kia latou pe iai au leʻese ni gā gaoi i loto. Ko ni gā gaoi e mafai faʻi ke maʻua ia maʻuli la tokoi ki lo kita avaga. Kapau e gaoi e ki puleʻaga. Talie ko gā gaoi foki leia ki puleʻaga la, talie ko temi nei Soana kua totogi veli ai a neʻa. Ti mo le ʻapi o fanau. Se maʻua foki neʻa e loto ki ai a fanau la ia. Ka ko le koga lenei, ko le tui, ko le fai tā, ko le fai neʻa kai ki koloa la. Ko le saʻele oki ai lenei a temi. Ko matou faʻi ke tuʻu ki aluga o tatau gaoi. Fakamalo lasi atu Malia ki le anoʻaga o lou alofa mo lau aga o tuku mai ia fakamatala fuli ia nei, ti ke manuʻia foki soko atu au gaoi. Io, malo Soana. Lena kaiga mamata mai ia le katoa atu o le afalogo na fakasoko mai ki le loto fale lenei o Malia Logoviʻi Fotutata, ko matou alofa atu.